Dat heesj: ene gemütliche Winteroavend. Wenn ich aan die tied van vreuger trökdenk, dan wor 't doch och sjön. Ver hauwe zwar kinne Fernseher oder e Auto, äver ver hauwe väöl tied. En wat ich hüt vertelle wil, dat is e stökske van vreuger. 't Sjönste wor veur os kinger die lang winteroavende. Ver, dat wore mam, pap, oma, opa en zes meadsjes. 't Jüngste meadsje, dat wor ich. Mien oma haet ummer verteld, wie ze mich han krieje, doe haet miene pap de heng euver d'r kop beneje geslage, wiel ich och al weer e meadsje wor. Zo bin ich dan 't jüngste kind gebleve. Ene oavend, dae han ich nie verjete, en daoveur wil ich noe vertelle. 't Wor ene oavend in de adventstied. 't Oavendbroed, dat wor euver. Zo wie jedes oavend hauw 't bottermelkspap mit broedbrakke en erpel mit oeliksaus gegaeve. Daonao woort de rozekrans gebed. Hüt wor jet winniger gebed woorde, wiel Sinterklaos komme wol. Op die herdeplaat loge e paar eppel. Die woorte gebroa en dat rook en smoke zo good. De geruuk, dat troog door 't janse hoes en dat wor gemütlich. Wenn ich aan dat Sinterklaos dach, dan hauw ich zo aardig geveul in de boek, wiel ich veur die kinger van Nölkes Kreesj gezag haw dat 't zich jaar kinne joof. Mien groete schwestere hauwe zich dat hemmelik verteld. Noe woos ich nit mie wat ich dinke zol, of 't inne joof oder nit. Op ins hoort me ein kette rabbele, die deur jing op, en Sinterklaos mit Hans Muff stinge in de keuke. Van schrik veel mich de gebroa appel, dae ich graad aan 't ete wor, oet de heng. Dao stóng Sinterklaos. E lang wit hemd hauw 'r aan, en e lange witte baard, en hoeë bischofsmuts op d'r kop, en e staaf in de heng, en e golde book ónger d'r erm. "Jodenoavend," zag Sinterklaos, "ich bön van der himmel eraaf gekómme om die kinger op de eerd ins te bezeuke. Van der himmel oet han ich alles gezeen, en wenn die kinger nit braaf wore, dat han ich in mien golde book opgeschreve." Sinterklaos sloog dat book op en loos veur. 't Ieëste kome mien schwestere draan. Bèrb, die sting d'r janse daag veur d'r spegel. Biena vóng ummer stried aan. Marie wol nit nao de sjool joan. Trees wol kien klein erpel sjelle. En Witsje, dat trof zich hemmelik mit d'r muleknecht, wo pap zo taenge wor. Op ins doe bleef ziene blik bie mich hange. "Lieske, wat hes doe veur die kinger van Nölkes Kreesj gezag, dat 't zich kinne Sinterklaos jeft? Äver hie bön ich doch." Van angs hauw ich 't hart in d'r boksebom hange. Alzo, dao hauw ich jo noe nit mit gerekend. Dao joof 't dat Sinterklaos alzo doch. De sjwatte rabbelde mit de kette en koom ummer kotter op mich aan. De sjrek hauw mich de sjproak verslage. Die noed woort ummer grutter. In dat moment van mien grutste noed vóng de sireen, die bie os op 't sjpreuthuske sting, aan te hule. Sinterklaos wesselde de kluur, leet dat golde book einfach valle en leep mit de sjwatte oet. Endlik kós ich weer ins nao lof sjnappe. Äver ich woos ja nit dat dat Sinterklaos och in de vuierweer wor. Oma haet os al zoväöl gesjiechte oet 't laeve der heilje verteld. Äver dat dat Sinterklaos in de vuierweer wor, dat hauw ich nog nie gehuurd. 't Janse hoes wor im Nu bie os in Aufregung. Miene pap, dae och in de vuierweer wor, kós ziene helm nit vinge. Oma mook 'n kets aan, dat dinge v'r ummer veur de heilje Antonius, dat dinge v'r ummer wenn jet voet wor. Meistens vónge v'r 't dan och. "Noe loop doch ohne helm," reep mam. Äver pap wor boa aan 't verzwiefele. Sjlieslich leep hae doch zoe. Op ins doe hoorde v'r dat de sjool aan 't brenne wor. Dat wor 'n vruid. Äver die vruid doerde nit lang. Denn wie pap nao 'n sjtond nao heem koom, doe zag hae dat bloos 't roet in d'r kamien gebrand hauw en morje doch sjool wuur. Pap laog noe 'n groeëte tuut mit lekker op d'n deusch en mende dat Sinterklaos dat verjaete haj in die Aufregung. Alles woort jenauw opjedeild. Jeder kreeg spekulatius, tireliskes, peperkook, nuut en eppel. Pap vertèlde och dat Sinterklaos mit de sjwatte waal nao de himmel erop wuur. Op ins doe huuerte v'r wie mam oave op de kelderkamer 'ne sjrei ding: "Pap, ich han d'n helm jevónge!" "Ach," zag pap, "dao bön ich äver vroeë." En man zoog richtig wie pap 'ne sjteen van 't hart aafvool. "Joa, joa, der heilige Antonius helpt os ummer," zag oma. "Dan bring 'm mer mit erónger." "Pap, dat jeet nit." "Joa, wie is dat dan? Waorum jeet dat dan nit?" "Ach," zaet mam, "de helm ligk ónge in de kleierkas en dao ligk de kat d'rin mit zes jóng."